Turketis na skidunan Lazepeşi eni didi problema nenaşi do etnikuri statu na var uğunan Lazepes. Nena çkuni Lazuris Turketis do Sakartvelosti xolo statusi var uğun. Turketis xolo cip kai ren, daha vrosi ren, yani, ataşenoro. Emuşeni ki Turketis skolape ren, mektebepes Lazuri nena dovoguramt, atzi do atzi, jur sum tzana ren. Ama Sakartvelos heyati va ren. Sakartvelos naxevari, Sakartveloşi naxevari şuku megreli koren Sakartvelos, ama megruli, margaluri nenaşi statusi hekti va ren. Haya didi problema ren megrelepe şeni do Turketis Lazepe dido mtsika voret. 1 milyoni konari voret Turketis, dido dido milyoni, 80 milyoni k̆oçi. 80 milyoni k̆oçi skidun Turketis. Himuşi doloxe 1 milyoni Lazepe voret. Himuşiti gverdi Lazuri kaiti var uçkin do Turketis daha meç̌ireli ren Lazuri nenaşi aktivistoba. Ama Sakartvelos daha xe munams, muç̌o ptkva, xe munams şu da. Yani daha oxenoni dido dulya ren, emuşeni ki nufusi, Sakartvelos na skidunan k̆oçepe dido ren. Megrelepe dido ren. Turketis Lazuri nena do Lazuri natsiya şeni xolo didi problemepe ren, işte, muon, toponimepe, Lazuri toponimepe gomikturees do gomoç̌k̆ondunan, hatzi do hatzi gomoç̌k̆ondunan, gomiktures, hiya didi problema ren çkuni şeni. Lazuri coxope, gvarepe kortulad, gvarepe gomiktures, gomiç̌k̆ondines. Lazuri nena şeni, Lazuri kultura şeni, Lazuri istoriya şeni mutu va domogures. Yasaxi var ort̆u, ama xoloti mutu va domogures, va miçkinan Lazepes. Edo eni didi problemepe haya ren. Çkva mu problemepe ren Xasaniçkini. Amiçkin ama aşinamtu. Yani dido, ya, Lazepe hatzi televizyoni, skolapes, lisepes, oşkedani mektebepes Lazuri dersepe, Lazuri nenaşi ogurapu diç̌irs, a do universitepes Lazuri bolumepe, Lazuri nenaşi spetsialistepe na digurasen, na iguranen bolumepe diç̌in, heyati va ren Turketis. Xolo televizyoni dido diç̌in Lazuri nenate, radyope diç̌in. Hamuşeniti na diç̌in dido mutxa ren do hantepe şeni, Lazepe şeni kai ekonomiya diç̌irs. Ama antepeti va miğunan. Çkva mu ptkvat, mu mik̆itxa, mik̆itxi. Lazuri nena xvale Lazonas va skidu, margaluri nena xvale Margalonas va skidu. Mu ağani dulya mu ok̆ort̆asi nena skidasi? Ay kai kontaktepe çki va miğuna, Lazepes, margalepes, ağani teknologia va miğuna, audio video va miğuna. Si muç̌o tkvank, mu ok̆o viçalişa çki? Lazepe do margalepe artikartisti var içinoman dido. Sarpişi sinori gointzk̆u şkule margalepe bdzirit, margalepeti çkun mdzires. Himuşa tzoxle kitabepes işte margalepe konan, Lazuri nenaşi ay ekraba nena ren, hişo miçkit̆es do haşo p̌icişa p̌ici va midziramu, Lazepe do margalepe. Hatziti kai va viçinamt, kultura çkuni çkva do çkva ren çkva. Nena çkuni çkva mutxape, işte, kortuli ant̆alu, turkuli ant̆alu, arabuli ant̆alu, rusuli ant̆alu, işo nena çkuniti goinkturu, kultura çkuniti goinkturu. İpti ağnemordalepes na artikarti içinanen, artikarti şkala na isinapanen nena nişite. Festivalepe, mu miçkin, hişo exchange programepe, histeri mutxape oxenuşi ren. Xolo, muon, interneti kai ren, ho do, xeşa na agnare, yani, muon, muç̌o ptkva, şuri na uğun kontaktepe domaç̌inan. İnternetiten ma hik̆o mutxa kai va mitzons, internetişi kontaktepe. Hemuşeni megreli biç̌epe Lazistanişa, Lazistanişi biç̌epe Samargaloşa idanen, doxedan, içinan artikarti, oç̌komale muç̌o imxonan, muç̌o ncanan, muç̌o gulunan, kyoepe mimuşi muç̌o ren, noğapenişi muç̌o ren, artikartişi kultura doguruşi ren, Lazepe do Megrelepe. Himu şkule cumaloba irdasen, hişote irdasen. Vana dido mutxa va ren, dido va viçinon artikarti. Hişo internetiten, Facebookis onç̌arutenti na iyasen dulya va ren haya. Hamu şeniti xolo ar do gamakateri timçxu koçepe, Margalepeşi timçxu koçepe, çkineri koçepe, Lazepeşi çkineri koçepe, doxedu do işte nenape şkunişi standartizasyoni, standartuli leksikonepe, standartuli nena, Lazuri do Margaluri şeni. Haya utopya ren, heko na ivasen dulya va ren belki hatzi do hatzi, ama xolo hamuti nosişi ar kale haşo pşinaxat. Lazuri politik parti muşen va ren? Lazuri politik parti muşen va ren? Na ptkvi steri, Türkiyetis Lazepe dido ç̌ixa renan, ç̌ixa renan. Hemu şeni politik parti oxenu şuku va ğirun, Lazepeşi nufusi, Lazepeşi koçepeşi nufusi na va ren şeni politik parti va ren. Yani gointzku koti, normaluri politikuri parti steri dulya var axenasen tu. Himu şeni va ren, ar do himu şeni va ren xvala var do, himu şeni xvala var do, hu hatzi şakis, 5 tzana, 10 tzana tzoxle şakis Türkiyetis Lazuri dulya oxenu, Lazuri nena şeni, Lazuri kultura şeni oçalişu kai var utzonumt̆es. Türkiyetişi maktalepe, timçxu koçepe, başbakanepe, burokratepe, hatziti kai var utzonan hiku. Ama hatzi peği hiku nena var ikuman hiku. Va golomidginan. Hemu şeni Lazepeşi parti var ivu, histeri mutxapeşa Lazepe aşkurinenan. Parti dodgumu, politika şkala mentsxveri dulyape oxenuşa aşkurinanan, mendra dodgitunan, politika va minonan, çku nena çkunişi oşinaxu, oskidinu minonan ya zoponan Lazepek. Margalonas rdasi politikuri partiyan, mxucis meçan Lazepe? Çku Sakartveloşi mokalake va vort. Galendo mxuci mepçamt, ama rei va memaçenan. Xoma. Do galendo, Sakartvelos Megruli parti, problema iven, skidun. Muşeni ki nufusi koren ek. Megreli nufusi koren. Sakartvelos 3 milyoni koçi skidun. Emuş 1 milyoni Megreli ren. Haya ren işte muon, goşamtsxunupe renan. Megreli goşamtsxunupe korenan. Samegrelo şeni, Sakartvelo şeni çku dulya paten tkvan do parti kododgan şkule, rei keç̌opeko, 1 milyoni şuku rei keç̌opeko, xetzelati hentepeşi iven Tiflisis. Tiflisi. Parlamentoşati amaleran. Hişo divuko kai. Na ivasen kai ren. Ama Megrelepe Lazepeşa daha aşkuinanan Sakartveloşi xetzelaşa. Megrelepes problema mu re, muç̌o giçkosi, Margalepeş? Margaluri nenaş problema mu re, muç̌o giçko? Margaluri nenaş problema ren, çkimi azrit, çkimi ozmonuten, eklesiyaşi politika, anu Megruli nena va ren, Margaluri nena va ren, Lazuri nena va ren, Svanuri nena va ren. Ham nasyonepeti va ren, anişi mteli Kortu renan. Haya Megrelepeşi problemi ren, haya politika ren, ama Megrelepe şeni haya religiyuri ar mutxati ren. Muşeni ki patrikik zopons, han tkva nasyoni va ret. Patrikik zopontasi heya religiya iven. Ama patrikik, sapatriarkok politika ikoms. Sakartveloşi na skidan Megrelepeşi en didi problemi haya ren. Religiya do politika gamakateri va ren. Himu şeni nenanişi dido var içalişaman, nena, yani, nasyoninişi var içinaman, Kortu voret ya zoponan. Ekonomikuri problemeti kuğunan, Samargales dido problemi ren. Paraşi problemi ren dido. Ati komiçkinan. Video gazeta muşen va re? Video gazeta kai dulya iqven. Sakartvelos, Megrelias. O, Megrelias. Lazuri video gazeta. Lazuri gazeta kore Turketis. Margalonas va ren. Margalonas rdas tkvan gazeta, Ağani Murutsxi rdas Margalonas. Ho. Va ren, kontakti va miğunan. Yani akole voncğoniko tek tek gişvaşkvat, tek gişvaşkvat, tek viçalişat. Ho, arto. Ho, arto. Margalepe do Lazepe arto gazete gamoviğit. Ho, Ağani Murutsxi. Ho, iven, iven ama hek Samargalos kontaktepe komiğunan, na viçinemt koçepe konan, ağanmordalepe, badepe, ama çkuti İstanbul, Polis pskidurt, Vitzes pskidurt. Hentepe Tiflisis skidunan, Zugdidis skidunan. Tzanas ar-jur fara artikati bdziromt. İşte mutu var ixenen. Tkva Margalonaşa mujam murt? Atzi vana, na golaxtu tzanapes. Oktomberis. Çkun oktomberis, ho, oktomberis guri komiğunan Samargaloşa melva, hek ar konferansiya. Koçepe dzirati? Ho. Margalepe. Margalepe bdziraten. Lazepeşi problema mu ren vutzvaten, entepeti Margalepeşi problemepe mu ren heya mitzvanen, artikatişi problemepe çare odziramu şeni viçalişaten. Kai, kaobate. აბა, კარგად. Xasani gemodzin ma, gvari Uzunxasanoğlu miğun. 42 tzaneri vore. Ako Lazistanis Lazuri kulturaşi aktivisti vore. Lazuri kulturaşi viçalişam. Hako berepe çkunis Lazuri nena goç̌kondunan. Ekoleti Samargalos megreli, Margali berepes, bağanepes goç̌kondunan. Nena çkuni ekole do akole goiç̌kondinen, emuşeni nena oskedinu şeni viçalişamt. Mu mikoroman oskedinu şeni? Gazeta, televizyoni, interneturi televizyoni, skolapes ogurapu, akole, Samargalos, mektebes, skolapes ogurapu mokonan, minonan. Ama antepe oxenu şeniti statu mokonan, statu. Devletik, hakoni devletik, devletis mu utzumenan, İrfan? სახელმწიფო. Saxelmtzipok, hakoni saxelmtzipokti, ekolenik Margaluri statu meçasen, akolenikti Lazuri statu meçasen ki nena çkini voskedinat. Mara statusi va momçaman. Ako skolapes ar dolonis arti maras jiri saat̆i Lazuri dersepe. Akolenik mtsika statusi komomçes. Mara ekole Samargalos Margaluri ninas statusi va uğun. Ekole daa dido dulya giğunan tkva statusi eç̌opinu şeni. Statusi egaç̌opinezna, emindoras skolapesti amaxtasen, çkundi ako amaxtu, bidaten, moftaten do nena eşopeten voskedinaten. Mara ekoleni tkvani saxelmʒipok Margaluri diyalekti şinums. Aya dido p̌at̆i ambaye, eklesyak do parlamentok Margaluri nina nena şinasen ki gaskedina, vana va gaskedina ekole. Hakole mtsika daa xolo dido dulyape miğunan ama mektepepes, skolapeszen mtsika daa kolai miğunan. Universitepes xolo bolumepe miqoroman, ekole xolo. Met̆i munon, met̆i mutu var. Met̆i Margalepe akole moxtanen, biç̌epe, cğabepe, akoleni Lazepe xolo, biç̌epe do cğabepe ekole idanen, bidaten, moxtaten, viçinapaten do eşopeten nena do kultura çkuni vordaten. Audio, video produktsiya muşen var e? Mu? Audio, video. Ağani texnoloji muşen var e Lazurişi? Ağani texnoloji şeni para oko cuma, para amiğunan. Em kamerati var yeni ya. Hatzi guris miğunan interneturi televiziya, guris miğunan, parati dido var ho. Ekole tkva doloç̌aret kameraten, çkiti akole dolop̌ç̌aret do txanis interneturi but̆k̆as kogebdvat. Eşupeten belki mutxanepe dobikomt da. Margalonaşa muja moult tkva? Samargaloşa muja mevulurt, separatist diyorete. Mujam. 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 Ha, mujam. Mujam, mujam, art maraş ukuli. Ha. Margalepis problema mures, muco giçko? Doptkvit da, goiç̌kondinen ma ptkvi, ekole Margalu nina goiç̌kondinen, berepek, bağanepek. Mç̌ita uç̌kuna. Varğarğala, mç̌ita Çkini bağanepeşen cgiro uç̌kuna, komiç̌ku. Ma statusi va giğuna. Var. Devletik vakşinuman, koçi vakşinuman tkva. Oret. Margali koren, mara Korturi ren ya zopons. Margaluri nina koren, Margaluri ren ama dialekti ren ya zopons. Nina va şinums. Muşeni, ma muşeni, nufusi dido giğunan ama mutu va gaxenan ekole. Tkvani imendi dido miğunan. Kavbati. Ma Ridvan Ozkurt Ançaşi vore. Futboli vistivi, vibiri profesioneli, ar do leksi mçarum, şiirepe mçarum, Lazuri, Turkuliti mçarum do dido Lazuri mçarum. Çona, Zuğa, Mendra, suparape na cozun, çitabepe komiğun. Lazistani dovirini do Poli pskudur. Poli moy pskudurt? Lazistani na dirinu dido biçepe dido kai futbolisti veran, ibiran do. Hako cençareni na varon şeni govintsorert iri kale, mendevulut heko hako para şeni. Minon çi, ar Lazi dide ar futbol takimi miyonurt̆ekoy. Dido ogi ar Ğera Sipori de ar takimi kort̆u. Şi Ağani Muruntsxi gazete domç̌ari. Ma Ağani Muruntsxi gazeteşi siporişi na mç̌arum köşe yazari vore. Hekoni sipor editori vore. Heko domç̌ari, Ğera Sipori de ar takimi komiyonurt̆ey. Dido eski, 1925'lerde, tabi hini doğurey, var imordu. Moy var imorden, iri tuli para maten, yani cenç̌areri na viturt, para maten. Ar Lazistanişi berepe kokopkatikot, şku didi ar Türkiyeli, so vorte Türkiye siporişi Süper Ligişa bile na eftaten kai ar takimi ditzopxert̆u. Do ekonomist durumi vorsi na on ar ti şku koçi mxuci komomçekoy, diasert̆u. Ama huşa miti mxuci va momçey. Guri govindun, beçi a mitxare, a Milli Piyango komomat̆en, şku işe guri na miğuran do, ar hişo ar takimi dop̌aten, dop̌tzopxaten, meftaten, t̆kvanişkalati, melenkaleşa golaftaten, Sarpi do meleti, beçi dovistivaten. Leksişi p̌t̆kvate, leksi mç̌arum, Lazuri, Turkuri. Ar tane dovikitxa. Ar oroperi komiyonurt̆u. Gamovikatit. Gamovikatit, idi, ora golaxtu, golaxtu, Facebooki de ar mutxa gointzu. İritzo Facebooki ekliyu seni, himu işte Hasan Xoca, İrfan Xoca, him, ham, si, Facebook'ta ekliyorlar ama ma guri mzdaçi, ar him oroperişkimi beni eklese do, a komaziruko. Yok, eklemiyor. Cur tzana, sum tzana iyuşukule Facebookişa arkadaşluk isteği komemicğonu, sadisi him. Ar haşo ini tzare dolomapinu. Okaşk ar Lazca leksi dovunç̌ari. Ora kogolaxtu, 40 vor. Huy gogaşinui, huyşa si so or? Ma dobğuri, skani şeni va p̌a vor. Muç̌o gağodu do huy gogaşinu. Ma cegciri, guri va p̌a cegciru. Çilamrepeşkimi ar si gaziru. Guri skaniti xo va p̌a cegciru, gomoç̌ondru. Ma t̆alu mtsika. Ma cegciri, guri va p̌a cegciru, çilamrepeşkimi ar si gaziru. Guri skaniti xo miti va ziru, muç̌o gağodu do huy gogaşinu. Muç̌o gogoç̌ondrun ç̌eraka toli, gurişi opodra jert̆i do coli. Gişkuni skaniti xo meyevoli, muç̌o gağodu do huy gogaşinu. Dey haşo devam ediyor, gamvavu haşo do gomoç̌ondru haşo, ezberepe va mişkun. Haşo Lazuri leksepe mç̌arum, çitabepeti, suparapeti komiğun, işte Turkuri Gönül Vadisi, Lazi Çona dey emogi çitabi gamoviğite, Lazi Kültür Yayınları komiğuran şku, İrfan Hoca, İrfan Çağatay Aleksi, Hasan Uzunhasanoğlu, Nurtenişkuni, ondan sonra İsmail Güney Yılmazişkala okokateri na so viçalişamte, Lazi Kültür Yayınları komiğuran, hekoş suparape gamoviğamte, siporişi mç̌arum, işte, arte per, tişiti, arte arkadaşepe, hişo pskudurte Lazepe. Lazistani şeni mutu giç̌aruni? Moro, Lazistani şeni mç̌arum da çoğiti. Yani Lazistani şeni var mç̌ara do, Lazca moy mç̌arum, Lazi moy mç̌arumte. Dido ti Lazistani şeni mç̌arumte. Şku Lazistani haninepe, Lazonape haninepe, dido kay domatsuneran, dido xazi maeran. Şkun on haninepe, şkunebura visinapikot, şkunebura viğarğalikot, viparamit̆ikot, vilakirdikot do guri na cematen, dido şeyepeti kon, mendevulurte çoyepeşa, didepe Lazuri isinapaman, tzulu berepe Turkuri isinapaman. Ma şkimi dido kay samimi ar arkadaşişkimişi bere na kon tzulu bozomotina, Lazuri var uşkun, himuşkala boyine beraberi viktet, Lazuri var uşkun, ma vutzu çi, ma mtsika Turkuri mişkun, şkimi oçi ma dido aoropen, oçi ma dido gaoropen, ma ti si maoroper do, şey, Lazuri kodigurana okovinapaten. Magzali na nen, beraberi visinapaten a mutxa dedim. Him do ma mitzu çi tzulu bozo, babaşkimi dedi, Lazuri dedi, şey, babaşkimi Turkuri kuşkun, boyne Türkçe vilakirdamt do. Si Turkuri moy va gişkun ya. Çi mati vutzu çi babaskani şerefsuz on, ma mu gitzva dedim. Yani moy Lazca va dogoguray de hişo vutzvi. Yani berepeşkuni Lazca va diguraman, va dvoguraman, ma çoyepe viktertaşani iritzo himu tzome çi, nananena dvogurite, Türkiye yaşıyoruz, Türkiye'de Turkuri zati diguranen. Ma bere komiyonun cur tane, şkimi ar tane mütercim tercümanlığı ikitxu, Almanca kuşkun, İngilizce kuşkun, tsika Rusça kuşkun, Türkçe kuşkun, Lazca kuşkun. Xut tane dili kuşkun. Moy veran talen, gine mitzomertes çi Lazuri isinapasi Turkuri gvoç̌ondrun, Turkuri vorsi var asinapen. Hişo muti var on. Hişo muti kort̆uko şkimi bere hiku var uşkurt̆asert̆u. Şkimi bere mütercim tercümani kon. Xut tane nena kuşkun. Ma emogi haşo vukitxi bere, haşo vutzvi. Si Lazuri kogoç̌ondru. Si İngilizce do Almanca na gişkun, ma mu voğoda, si babaanneskanişkala doxeda do Lazuri va gasinapaşukule. Si ati na gişkun dilepe ma şkimi şeni muti var on, yani boşi on, deyte. Heşeni şkuni Lazepe hakolendo him dovugurina çi nananena nanapenişişa diguran, hişo vorsi on. Ma ğoma var pişindğa, Türkiyeşi Dil Kurumişi başkanişkala, profesori ar didi cumaşkuni, çi himuti Laz on, himuşkala beraberi viktertite, a sutxapeşa vidite, himuşi arkadaşepeşa vidite, gza beraberi viktertite, himuşkala visinapite, haşo mitzu, dido kay ar koç on, nananena vorsi nena, nananena şeni içalişit ya himuti mitzu, yani nananena vorsi nena, yani miti mo aşkurinetay nananena olakirdu, osinapu. Aşka haşo pxesapumte şkut, şkun nananenaşkuni, kültürüşkuni şeni visinapaten, viktaten, berepeşkuni dovoguraten, haşo pxesapumte. Kaobate. Kaobate, ho, ilitule.